K'u cha'al? Ava'i, ja' no ta komo no ta jna'ot. Echineko? Es que jmutik tik li' oyune. Aval chabat ta tmilajin. Ya, aval chabat ta komo Vane. Vane, es que ta jna'ot a. Echineko? Kal li kava, nak'bun me li ku'une xi. Tana, tana, melel a. Mi ku'un stuk, mi ku'un stuk? An ja', buch'u xanun. Ja'. Melel, melel? Melel, melel xal un a. Kal li kava, chopol ka laj jpas, ke x-och nop ta jmoj a. Vane. Vane, eso es. Jpas tuk ka'i a, lo que es que to van lek laj ka'i a. Tz'ijlan. Vane, melel. Lek laj ka'i a. Vane. Chnop te, vane. No, sí, no ka'i a. Alo, alo, chnop te. An mu jna'. An albun, chkal chkal ne, an albun, ma ve, komo no albun. An tana. Tana. Ali va en la jk'opon jbatik a, son diga, una. Isla, vale. La suerte. Te voy a, amiga. ¿Bien? Kalo me atuk. An mu'yuk. Kali, chu, ya kali, chu, chu. Iklan. Chkal a. Vane. Kal li kava, este, vane, mi oy jnene'tik a? Albun ka'itik mi oy jnene'tik. Sí, ya na ikun. K'u xaval, oye? K'u xaval, oye, mi xa muy aba? An mu'yuk. K'u cha'al mu'yuk? An xi. Vane, tal a xi, ja' tu snich' ka te onol. Jech, pero mu to, mu to, pe xi. K'u cha'al xi ne? Na'tik, jech tuk mamine. Pero kal li kava, mu to xak'an anene' cha'e? Tana, tana. K'usi chak'an nene', tseb, k'usi van? Pele ko mi miñen, si mu'yuk mi miñen. K'usi van, kerem o tseb? Xchibal. K'usuk no'ox. K'usuk no'ox. Sale cha'e, bien este. Jk'anojot na ava'i. Kechineko. Ku'un me tuk, nak'bun me un a. Tana, mu'yuk, mu'yuk yan. Melel? Melel. Sale, k'usi ora ta jpastik un, ta jpas ka ta mo? Ni da na, pero nom to me, ore ta jot ne. Nom to oyun, be bu ta jot ne. Ni da na kuru awa de, awa de. Ya, pero mi xkuch amalabun ti jal skan? De, te la kiri, te de kiri, jal de kasi jalskan. Chats'ik o? An tana. Ts'ikabun. An tana. Ts'ikabun vo'ote. Na'tik, komo te. Jayib mes ts'ikabun, jayib semana? Ta jna' xa, jayib semana. 15 días. Mi xkuch amala 15 días vo'ote? Na'tik. 15 días. 15 días, xkuch me? Tana, tana. Jech une, ka'itik no xe ne. Vale. Ay, va'i, ta jk'opon jbatik, eso le xikil ta jmo. Vale. Eso li jk'an ta mo, ahorita van jk'opon jbatik. Al a, vo'ote. An albun ka'itik, te lek. Albun tal, chkal, chkal, bueno, albun tal mi jk'an ya lo que. Albun tal. Tana chian, no, mi tana ne. Albun tal. Tana chian, tana, sí. Una su tzima stuk a. Tzima stuk. Tzima xlok' tzim. Pues jk'an stuk a. De hecho, na ushul na, ta jek ne. Isla, vale. Pas ka'i a. Isla. Chak ta mo ya. Vale. Oye, muy se te condo, te quiero que mateo, ¿verdad? Isla. Es que, vale. Vale. Nak'bun me cha na, nak'bun me li ku'une. Tana, tana. Bueno, lek a la jpastik a, mi lek ava'i? Lek. Melel. Ali chlaj jcrédito, te k'usi xak'el aba, va'i. Sale, te xak'el aba ek. Ali mu me xavak'be yan li ku'une. Yuka, mire xkal, oyun. Melel? Melel.